অবা এন আঁরা বেয়াগগুনে আঁরার হুজুর মৌলানা কবির সাবে কি হদ্দে আঁরা বেয়াগগুনে ওয়াজগান ফুনি চাই, আর ভালা লাগে দিলে বেগগুনে শেয়ার গরিয়ো। হযরত মুআয ইবনে জবল রেওয়ায়াত গরেদ্দে, হদ্দে আঁই হযরত নবী করিম সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামত্তুন কোরআনর আয়াতর মানি ফুছার গইজ্জি। কোরআনর আয়াতখান, ইয়াউমা ইউনফাখু ফিস সুরি ফাতাতুনা আফওয়াজা। আল্লাহ কোরআনত হদ্দে, এন এক্কান দিন আইয়ের তোঁরার উঅরে, এই দিনানরে গম গরি ডরাইয়ো, যেদিন হযরত ইসরাফিল আলাইহিস সালামে সিঙ্গার মাঝে ফুঁ দিব, হবরত্তু মানুষ অক্কল ডাই ডাই উডিব। হ্যাঁ, এন উগ্গা কোরআনর আয়াত আছে তো, ইয়া রাসূলুল্লাহ, ডাই ডাই উডিব হদ্দে আয়াতান, ইবার মানি এক্কানা আঁরারে বুঝাইয়েরে কথা খুলাসা গরি দিবা দে। হ্যাঁ, এন্গরি হুজুর সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামত্তু ফুছার গইজ্জে। ফাবাকান নাবিয়্যু আলাইহিস সালাতু ওয়াস সালাম হাত্তা ইবতাল্লাত সিয়াবুহু মিন দুমুই আইনাইহি। হুজুর সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম আগে হাঁদা জুরি দিয়ে, আজো উত্তর ন দের। হাঁইনতে হাঁইনতে এন হাঁদা হাঁইন্দে রে, হুজুর আলাইহিস সালামর শরীরর ফিন্দার মাঝে হঅর আছিল রে, সব হঅর হঅরগুন ভিজি গিয়ে দে। হেদুন হাঁদা হাঁইন্দে বলে হুজুর সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম। হাঁদা হাঁদি গরনর ফরে হদ্দে, ওয়া ক্বালা ইয়া মুআযু, সাআলতানি আন আমরিন আযীম। বেশি বড় কথা ফুছার গইল্লি তুই। তুহশারু উম্মতি আলা 12 সিনফা। আঁর উম্মত অকল কিয়ামতর দিন 12 ডইল্লা গরি কবরত্তু বাইর অইবো। এর 1 নম্বরর মাঝে আল আউয়ালু ইউহশারুনা মিন কুবুরিহিম লাইসা লাহুম ইয়াদানি ওয়ালা রিজলান। এন উগ্গা হবরত্তু দল উডিবো যে মানুষ অলত্তুন দুনিয়ার মধ্যে হাত আছিল, ঠেং আছিল, হবরত্তু উডিবার সময়দে হাত ঠেং ফালাই দিয়েরে শুধু মাথালান লই গইজ্জাই গইজ্জাই উডিবো। নাউজুবিল্লাহ মিন জালিক। আঁরা মনে মনে ন হইয়ুম নে, এ কি বাদে আঁরার ফলানা, ইবা আঁরার ফলানা দশনা, ইতারে দফন গরাইলাম যে আঁরা নিজে বাজি, আত ঠেং বেগগুন সুস্থতা, বেগগুন ভালা গরি দফন গরাইলাম। হবরত্তু উডিবার সময়দে আবার আত ঠেং ছাড়া কিল্লাই উডিল? হ্যাঁ, এন এক্কানা মনে মনে সন্দেহ লাইব নে, ন মাতো ক্যা? আল্লাহ রব্বুল আলামিন ইবা এন জাত দি, বন্দার দিলর হতারে হই ফারে দে আল্লাহ। ফায়ুনাদিল মুনাদি মিন কিবালির রহমান, আল্লাহর জাত পাকর পক্ষত্তু উগ্গা ডাক দইন্যা বলে ডাক দিব, হাউলাইল্লাযিনা ইউযুনাল জিরান। ও হাশরবাসী অল ইয়া, দুনিয়াত্তু আইতে হাত ঠেং লইয়েরে আইস্যিল হাছা, হবরত্তু উডিবার সময়দে হাত ঠেং ছাড়া উইট্টে দে মাথায় গইজ্জাই গইজ্জাই। ইরকম মানুষ হন কারণে? হাউলাইল্লাযিনা ইউযুনাল জিরান। হদ্দে নিজর প্রতিবেশী, ঘরর ডাকর মানুষ অকলরে জ্বালা ফোড়া গইত্যো দে মানুষরা। নাউজুবিল্লাহ মিন জালিক। এরে বলা আছে, তুই জ্বালা ফোড়া গরদ্দে ঠিক আছে। কিয়া এই জুবানে গালাগালি গরের, কিয়া আতে ঠেঙে হাজ কারবারে দুক দের, বিভিন্ন ধরনর জ্বালা ফোড়া অইন্য উগ্গা আল্লাহর বন্দারে গরদ্দে, ইবা কিয়ামতর দিন উডিবার সময়দে আত ঠেং বাদ দিয়েরে মাথালান লই গইজ্জাই গইজ্জাই উডা ফরিব। কিয়ামতর মাডর মাঝে আল্লাহ বেইজ্জত গরিব। বেইজ্জত গরনর ফরে এদ্দুরর মাঝে শাস্তি ফুরাই ন যাইব। ফাহাযা জাযাউহুম ওয়া মাসিরুহুম ইলান নার। বিয়াগগুন এদ্দুরর মাঝে ইতার শাস্তি ন ফুরা। কিয়ামতর মাডর মাঝে হিতারে আঁরা এন্গরিয়রে বেইজ্জত গরি, আত ঠেং ছাড়া বেইজ্জত গরি বাদে শেষে শেষে যাইয়রে ইতারে জাহান্নামর মাঝে নিক্ষেপ গরা যাইব। নাউজুবিল্লাহ। আল্লাহ কোরআনত কইয়ে পড়োশির হক আদা গরিবাল্লাই।